Pesawat, pesawat besi. Besi. Iya, nggak besi. Pesawat plastik. Pesawat plastik. Pesawat plastik, Sob. Apa? Orang yang besi. Weh, ada burung apa? Ada burung merpati. Wih, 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 dia langsung mendarat, wih. Pak Kabi, tunggu, tunggu, Pak Kabi. Tunggu, tunggu, sabar, sabar. Ya, udah dia. Banyak. Mas.